Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei lah sơ̆ buăl kơnhăm lơ hloh lăm chơt hiôk năr phĕt 'blŏk kơ Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch, mă hiơt kơ Sư jĭ pơmat? Lu bơ̆n 'maih wă kơ 'blŏk kơ năr 'lơ̆ng rŏ kĕ jei, mă lei ưh kơ mơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n wă kơ đei mơn kơ pŭ iŏk tơdrong jĭ pơmat. Tơdah ưh kơ drơ̆ng iŏk yak năm hăm Yang Yêsu lăm tơdrong jĭ pơmat, lei liơ lu bơ̆n hlôh tôm kơ jơhngơ̆m 'mêm tih đơ̆ng Sư? Năr 'nâu, năr mă 13 khei 4, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơvao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Caroline Fraser hăm kơ̆l 'bai Trong năm jĭ pơmat. Lăm dôm sơnăm yak kiơ̆ Kră Yang, lu nhôn đei 'măn kơ minh pơyan phĕt 'blŏk kơ Yang Yêsu jĭ pơmat iung arih đơ̆ng lôch, wă kơ 'blŏk kơ tơdrong iung arih ư-ang kơ Yang Yêsu. Inh băt kơ dôm tơdrong đei pơm lăm dôm giĕng hơdrol noh. Mă lei, dôm kơ lăm akŭm lăm hnam akŭm ngăl kơnhăm kơ chơt hiôk gah Kră Yang kĕ jei tơ kơpal 'long pơglang. Đơ̆ng rŏng kơ noh, inh đei akŭm tơ lăm hnam akŭm đĭ kơ minh giĕng wă kơ 'blŏk kơ Yêsu Krist jĭ pơmat. Rim năr lăm giĕng, lu nhôn đei akŭm kơkuh păng đei tơ'bưh dih băl. Hnam akŭm ling lang pơih 'măng wă kơ bơngai lui kơ Kră Yang năm krao khan, wă kơ rim 'nu đei jơ tơchĕng pơvao tơpă kơ trong năm pơmat tat Kră Yang. Tơdrong yak năm hăm Yang Yêsu đei hlôi kơ rim giĕng phĕt 'blŏk kơ jĭ pơmat iung arih đơ̆ng lôch đei hơtŭt 'bơm chăl arih gah bơhngol inh. Noh jơ̆ inh ưh kơ lah tơchĕng truh. Kơplah đei hơdai kơ tơdrong jang noh, inh mơn kơ jơhngơ̆m inh oei dơ̆ng 'mơ̆i. Tơplih kơ kơnhăm kơ phĕt 'blŏk kơ Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch, inh đei tơchĕng pơvao kơ đơ̆ng rim yak năm mă Kră Yang đei yak năm, tơdrong kăl kơ dôm jĭ pơmat mă Kră Yang pŭ iŏk yua kơ inh, păng dôm tơdrong mă inh kăl kơ pơm kơ Kră Yang lôch iung arih yua kơ inh noh. Truh năr tuch luch lăm giĕng, jơhngơ̆m inh trăp trĭn yua kơ jơhngơ̆m 'mêm tih dêh đơ̆ng Kră Yang, păng kư̆m yua kơ lăm teh đak 'bĕnh kơ pơmat tat jŭm dăr kơ bơ̆n. Phĕt 'blŏk kơ Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch, noh nơ̆r tơ'blŏk 'lơ̆ng tơpă gah tơdrong kĕ jei đơ̆ng Yang Yêsu kơpal kơ tơdrong yoch păng tơdrong lôch. Mă lei, inh đei mơn 'bôh tơdah kư̆ kơ lăng tơ lăm kĕ jei mă hiơt kơ trong năm jĭ pơmat Kră Yang đei yak năm, lei lu bơ̆n gô hiơt lê̆ kơ tơdrong kăl, gô pŭ iŏk kơplah yak năm kiơ̆ Kră Yang. Luka chăl 9 trong 23, Yang Yêsu pơma khan: Dah bơngai bu wă kiơ̆ Inh, sư athei tŭk đĭ dôm tơdrong sư kơdih, na rim năr sư athei tôi kơdih 'long pơglang, chu lôch yua kơ wă kiơ̆ Inh. 'Bônh tơpă wă hơri chơt hiôk yua kơ lôch iung arih Yang Yêsu Krist. Mă lei, jĭ pơmat tơ kơpal 'long pơglang noh thoi yơ? Tơ'bơ̆p 'long pơglang noh tơdrong ưh kơ đei hiôk ôh, truh tơ jĭ pơmat. Mă lei, Kră Yang oei krao lu bơ̆n athei tôi 'long pơglang rim năr, păng yak năm kiơ̆ Sư. Tơdrong lôch Kră Yang noh tơ'bôh tih hloh đĭ đăng. Noh pơm kơmil ăn jơhngơ̆m achăng lê̆ 'maih wă kơdih, păng hơpơi wă kơdih akâu wă kơ arih tôm tơdrong ăn kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong tơpă 'nâu, ưh kơ 'bônh wă sơng iŏk. Tơdrong 'lơ̆ng tơpă gah phĕt 'blŏk kơ Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch, ưh kơ đei đơ̆ng lăm bơ̆ jang đĕch, mă kư̆m đơ̆ng lăm jơhngơ̆m 'mêm tih đơ̆ng Yang Yêsu dai. Lăm kơmăng tuch luch, hăm lu bơngai pơhrăm păng Sư, Yang Yêsu hăm lu sư đei ngôi lăm Giĕng Năm Brih. Păng Sư đei pơm minh tơdrong ưh kơ đei bu tơchĕng truh. Yang Yêsu ôp jơ̆ng ăn kơ lu sư. Tơpă, Kon pôm 'Bok Kei-Dei, Sư wă pơyơ̆r akâu Sư thoi tơmam soi tih hloh, na tơjur akâu Sư thoi kơ bơngai đĭch đe. Lu bơngai pơhrăm păng Sư 'bôh chrêu kơ đon, lăm noh đei Pêtrôs, truh tơ Sư pơma khan, ưh kơ đei layơ sư ăn kơ Yang Yêsu ôp jơ̆ng sư. Mă lei, Kră Yang pơma hơdar hăm sư păng hăm lu bơ̆n dang ei: Dah Inh ưh kơ ôp jơ̆ng ih, lei ih ưh pă pơm jơ̆ng 'bang Inh bơih. Yôhan chăl 13 trong 8. 'Nâu ưh kơ tơdrong tơ'bôh ăn kơ tơdrong dŏng pơklaih đĕch. Yang Yêsu oei bơtho lu bơ̆n minh 'bai hŏk gah tôi 'long pơglang kiơ̆ Sư. Noh jơ̆ bơ̆ jang kơ bơngai nai hăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat. Kră Yang đei pơma lăm Yôhan chăl 15 trong 12 păng 13 thoi âu: Inh pơkă ăn kơ iĕm thoi âu: Iĕm athei 'mêm mơnat dih băl, kư̆m thoi Inh 'mêm mơnat kơ iĕm. Bơngai bu ăn akâu sư kơdih, lôch tang lu buăl juăt sư, bơngai noh bơih 'mêm mơnat kơ buăl juăt sư tơpă. Păng kơdih akâu Yang Yêsu đei pơm kơmil ăn gah tơdrong noh tơ kơpal 'long pơglang. Pơyan phĕt, phĕt 'blŏk kơ Yang Yêsu jĭ pơmat, iung arih đơ̆ng lôch, 'blŏk kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng jơhngơ̆m chu lôch. Noh jơ̆ 'bar tơdrong ưh kơ gơh tơklah lê̆. Jơhngơ̆m chu lôch tơpă, noh đei đơ̆ng jơhngơ̆m 'mêm mơnat. Mă hơdrol hloh jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu bơ̆n hăm bơngai nai. Lu bơ̆n đei 'mêm mơnat kơ bơngai nai hăm jơhngơ̆m chu pŭ iŏk kơdih akâu đei mơn hlôi kơ 'mêm mơnat păng tơdrong lôch đơ̆ng Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Lăm pơyan phĕt 'blŏk kơ Yang Yêsu jĭ pơmat, iung arih đơ̆ng lôch, kon dan jơhngơ̆m wă yak năm hăm Ih lăm trong pơmat tat. Apinh Ih tơgŭm kon, ưh kơ sĭ chơt hiôk đĕch yua kơ Kră Yang iung arih đơ̆ng lôch 'lơ̆ng rŏ, mă kư̆m wă kơ đei jơhngơ̆m hlôh wao kơ dôm tơdrong Ih kĕ ĕnh kơ jĭ pơmat yua kơ kon tơ 'long pơglang. Yua kơ 'mêm kơ kon na Ih chu iŏk jĭ pơmat, ăn akâu Ih pŭ iŏk dôm tơdrong yoch kon. Apinh Ih ăn kơ kon băt kơ tôi 'long pơglang wă kiơ̆ Ih rim năr, wă kơ arih minh chăl arih 'mêm mơnat păng lôch thoi Ih đei pơm yua kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Athei ăn jơhngơ̆m mơ̆ng păng yak năm kiơ̆ Yang Yêsu đơ̆ng trong yak năm jĭ pơmat truh tơ iung arih đơ̆ng lôch 'bĕnh kơ 'lơ̆ng rŏ. Athei ăn kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng tơdrong lôch Kră Yang hơtŭt jơhngơ̆m buăl, tơplih chăl arih buăl. Yua kơ lăm trong 'long pơglang noh, lu bơ̆n gô chă 'bôh gĭt kăl kơ tơdrong yak kiơ̆ Kră Yang, arih minh chăl arih đei 'mêm mơnat păng chu lôch thoi kơ Kră Yang đei pŭ iŏk yua kơ lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tuch luch hla bơar. Chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.